Jadi di parkiran, sanak ai, bubuhan pian kena nah banyak melihat orang-orang bajualan makanan-makanan. Habis tu jua ada boneka cendramata, habis tu pula souvenir. Nah, tuh dari parkiran masuk di jalan di sebelah sini. Lurus aja, kebetulan ini tadi habis hujan. Nah, makanya, nah, banyak. Nah, Datu Kabul. Ya, kalau ceng, ada yang tutup. Nah, mungkin di weekend bisa buka ya seberataan. Nah, cemilan-cemilan, buhan pian mungkin kada ingat makan. Iih, kawa. Nah, gasan oleh-oleh di rumah. Nah, cendramata. Wah, banyak souvenir macam-macam, sanak ai, khas Datu Kabul di sini, mungkin diulahakan bubuhannya. Nah, betulisan kalo. Nah, banyak. Sandal, kalau kaya hilang sandal ada jua. Masya Allah, kopiah jangang. Nah, jadi kalau hendak arah ke kubah, jangan ambil sebelah sana. Itu arah ke kampung lah. Jalan kampung sebelah sana dan kubah ada di sebelah kiri, sebelah sini. Nah, mungkin nang bubuhan pian mambawa anak ada jua yang bajual mainan. Gorengan ada jua, bubuhan pian lapar, makanan-makanan. Nah, camilan-camilan. Nah, andak es. Nah, macam-macam, sanak ai. Eh, tasnya masya Allah, cantik-cantik. Nah. Baju, nah, dari nang tuha sampai nang kakanakan. Ajib lah, masya Allah. Nah, wadai-wadai sampai madu, pintol gin ada jua. Nah, iya. Masya Allah. Nah, jadi di sebelah sini, kalau bubuhan pian lihat, ada jua ini tempat peristirahatan sekaligus musola lah. Nah, musola, tempat-tempat acara, tempat selamatan di sebelah sini ada. Nah, musola pian handak sembahyang, habis itu makan-makan di pinggir sebelah sini kawa, duduk ataupun lesehan. Nah, nang itu hanyar, ulun kada tahu, itu pelabuhan kayanya sih. Nah, kubah beliau di sebelah sini. Kubah beliau sebelah sini lah. Iya, halte. Nah, pelabuhan. Pelabuhan. Jadi mungkin dari yang pakai armada air kan jalan sebelah sini. Oke, kita lanjut ziarah dulu setelah. Oke, untuk, sebelumnya baudu dulu nah. Lumayan padat nah di dalam aja. Itu dulu, sanak lah, infonya. Ntar lah.